Can I get, so, cigarette? Drum? No, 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 Drum. Drum, yes. Thanks. So, yes. How much this one? Okay. Four and Oh, okay, okay. So you have four Drums? Yes, please. Four Drums? Yes. I will give you Oh, pardon me? Four? Four, yes, four. And how much this, so, yellow, yellow? No, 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 yellow. Yes, yes. How much? That's all right. It's Oh, yeah, yeah, yeah. Second line. Okay. And with, so, two, three, four. Four. Yes. It's all. It's all. Yes. Hello? Want to buy plastic bag? Oh, I don't need. No need. No need. 44 dollar and 8 cents. Okay, 100. We have 300 riel. Oh. 300. 300 riel? Yeah. Wait a moment. Oh. ចាំ ដូចជា 8 សេន អី 300 អី ទារគាត់ណា តែអត់ដុល្លារគាត់វិញ។ Yeah, I have. បើសិនជាយើងមានដុល្លារ មកកាន់លុយ មកកាន់លុយ កាន់លុយ កាន់លុយ។ មកកាន់លុយ។ គុណ ដូចជាអត់។ ចា នេះគេមក គេហ្អា។ ទីជាប់នៅអត់ ដែរ ខនតែដូរដែរ។